Wow, che domanda. Ok. Esta es una cartera, ya.